K'uchul tak ta taanaje'ex uti'al k ts'áaj a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajlo'ob way tu lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubul to'on ti' k éet lu'umilo'ob bija'ano'ob meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'ob, k túuxtik jump'éel k'ubent'aan ti'ob. Kexi' ka xi'ik jach jetaj ma'alob ti'obe', bey túun ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja' ku ya'alik beya'. Ti' le p'is k'iinila' ku ts'o'okol tuláakal le meyajo'ob ku jo'olinta'al uti'al u t'o'oxol u nu'ukulilo'ob yéetel u nook'ilo'ob xook. Ichil le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Impulso Escolar ti' le 2086 p'éelel u najilo'ob ka'ansaj xook tu p'iis primarias yéetel secundarias way tu noj lu'umil Yucatán, bey tu ya'alaj le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal. Jump'éel k'oja'anil tu noj pu'uch yéetel tu yo'olal u ch'ija'anile', tu yo'olal ya'abach ja'abo'obe' yuum xunáan Faustina Ek, te' ichil le k'iino'oba' ts'o'ok u k'amik u ts'aak yéetel u ts'aatáan aj ts'aak yajo'ob. Tu yo'olal le k'oja'anil yaan ti'o' ichil ya'abach ja'abo'obe' ma' páajchaj u bin ka ts'a'akak. Ba'ale' te' ichil le k'iino'oba' jach jetaj ki'imak u yóol tumen yéetel le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Médico a Domicilio táan u ts'aatáanta'al u toj óolal. Le je'ela' Dios bo'otik ti' le k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal, máax táan u nats'ik le ts'aak yéetel le ts'aatáanaj ti' le k'oja'ano'ob ma' tu páajtal u bino'ob tu najilo'ob ts'aak. Bey xano' le u noj tuukulil u meyajta'al taak'in uti'al xuupo'ob ti' le ja'aba'. Te' ichil le k'iino'oba' je'ex ojéelta'anile' táan u yúuchul jump'éel noj k'a'ana'an meyaj uti'al u k'áata'al ma' u p'íitkunsa'al, tumen je'ex ts'a'aba'an yáax ojéeltbile' tu yo'olal bey je'ets'ik tumen u xuul u noj jala'achilo'ob Méxicoe' táan u p'íitkunsa'al le taak'in ku ts'a'abal ti' le jejeláas kaajo'ob uti'al u meyajo'obo'. Bey tu ya'alaj Olga Rosas Moya ichil le noj k'a'ana'an meyajo'. Ba'ale' tu ya'alaje' le je'ela' ma' tu yúuchpajal chéen way Yucatán, táan u yúuchul ti' tuláakal u noj lu'umilo'ob México. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' maanal ti' 1600 túulul meyjil máako'ob tu xíimbato'ob 263 p'éelel jalpach kaajo'ob, tu'ux tu molo'ob maanal ti' 300 p'éelel toneladas xla'la' ba'alo'ob wa ta' míis ichil le u ka'atéen noj k'a'ana'an meyajil ti' le ja'aba', le k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik campaña ti' descacharrización wa u mo'olol xla'la' ba'alo'ob. Bey xano' le u ts'a'abal meyaj 11164 p'éelel millono'ob ti' peso'ob ts'a'ab k'ajóoltbil tumen le u xuul u noj jala'achil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal uti'al le sector turístico yaan u beetik u yantal maanal ti' 10000 p'éelel jejeláas meyajo'ob. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil juntúul ti' u nojochilo'ob le Secretaría ti' Fomento Económico, yuum Agustín Menéndez Reyes. Ti' bicicleta, ti' triciclo, ti' ya'abach kajnáalilo'ob ku yáalkabo'ob, ti' patinetas wa ich xíimbalil, maanal ti' 3000 túulal kajnáalilo'ob tu xíimbato'ob le Biciruta, ts'o'ok u chíinjo'oltik wa ts'o'ok u káajal walajki' 13 p'éelel ja'abo'ob káajak u beeta'ala'. Bey xano' le instituto way tu noj lu'umil Yucatán uti'al u ts'a'abal ojéeltbil u sáasilil le meyaj ku jo'olinta'al tumen noj jala'acho'ob way noj lu'ume'exe' ku ts'áaik ojéeltbile' jach ma' tu xáantale' yaan u beetik u bo'ota'al si'ipil tu yo'olal le kaajo'ob tak te' ichil le k'iino'oba' ma' u chíimpolto'ob le u a'almajt'aanil u yúuchul meyaj ichil sáasililo'. Bey xano' tu yo'olal le u k'iinil le fiestas patrias yéetel le u k'iimbesa'al le u independencia u noj lu'umil México, te' tu noj najil ts'aak ku ya'ala'al Hospital ti' Alta Especialidad way tu péet lu'umil Yucatán beeta'ab jump'éel noj k'a'ana'an múuch'baj ku ya'ala'al cívico militar. Tu'ux le u meyjil máako'ob toj óolalo' tu ka'a a'alajo'ob u mokt'aanil u múul meyajo'ob tu yo'olal u noj lu'umil México, u chíimpoltiko'ob le símbolos patrios yéetel u yojéeltiko'obe' le meyaj ku beetiko'obo' uti'al u ts'aatáanta'al u toj óolal tuláakal le k'oja'ano'obo'. Bey xano' kex ojéelta'anile' le u k'oja'anil le polio ts'o'ok u ch'e'ejel tak u 99 ti' ciento ti' tuláakal yóok'ol kaabe', ba'ale' le k'oja'anila' leti' jump'éel sajbe'entsil láayli'e', tu yo'olale' táan u tukulta'al yéetel u beeta'al k'a'ana'an meyajo'obe' ka ch'éejbesa'ak jumpuli' je'ex le u k'oja'anil le k'áak'. Bey túuno' je'ex ojéelta'anile' leti' le polio yéetel le k'áak'o', leti' le ka'ap'éel k'oja'anilo'ob táan u kaxta'al u ch'éejbesa'al ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ichil ma' k'uchuk le u k'iinil u jo'olinta'al le 17 téenel noj múuch'baj ku ya'ala'al Cumbre Mundial tu yo'olal le Premios Nobel de la Paz, le Club Cultiva Mente Asociación Civil tu yo'olal le noj k'a'ana'an meyaj ku beeta'al tu yo'olal le u miatsil le jets' óolalo' yéetel táan u jo'olinta'al tumen le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán, yaan u beetiko'ob le yáax noj múuch'baj tu yo'olal le u miatsil le jets' óolal ku ya'ala'al le Cultura de Paz 2019, Agenda 2030. Láayli' ichil kun jo'olintbil u beeta'ale' ichil le jejeláas meyajo'ob uti'al u k'iimbesajilo'ob le cultura uti'al le jets' óolalo'. Hoteles boutique, nukuch najilo'ob hotel yéetel u láak' junjaats jejeláas u noj mola'ayilo'ob najo'ob, leti' junjaats ti' le u noj tuukulilo'ob meyaj tu yo'olal u táabsa'al u'ulabo'ob kun beetbilo'ob te' ichil le k'iino'oba' yéetel noj k'a'ana'an meyaj ku tukulta'al u beeta'al tumen ocho p'éelel empresas. Le je'ela' bey junjaats ti' le noj k'a'ana'an meyajo'ob ku ya'ala'al u yantal way tu noj lu'umil Yucatán ti' le máaxo'ob ku ts'áaiko'ob u taak'ino'ob meyaj. Bey túuno' yéetel tu yo'olal le jach chichich meyaj yéetel ma'alob kuxtal ts'o'ok u yila'al u káajal way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' le u nojochilo'ob Cultur, Procivy yéetel le Instituto uti'al u yoksa'al le máaxo'ob yaan wa ba'ax discapacidad ti'ob tu xíimbato'ob le kúuchil ku ya'ala'al Corchito te' tu jáal ja'il Progreso. Le je'ela' uti'al u páajchajal u yojéeltiko'ob yéetel u k'ajóoltiko'ob le kúuchil unaj u yantal sajbe'entsilil, ba'ale' tu'ux ku kaxta'al u yutskinta'alo'ob yéetel u beeta'al kúuchilo'ob uti'al u páajtal u k'uchul xíimbatik jach je'el máaxako'obe'. Bey xano' bey u chíikul ti' le jach jeta'an ya'abach meyaj ts'o'ok u jo'olinta'al te' tu yala' ja'abo'ob uti'al u páajtal u ts'a'abal k'ajóoltbil k noj lu'ume'ex ti' tuláakal u noj lu'umil México yéetel ti' u láak' náach tu'uxo'ob, le Aeropuerto Internacional way tu noj kaajil Jo'e', chéen tu winalil julio tu ya'alaje' k'uch way tu noj lu'ume'exe' 257,515 túulul u'ulabo'ob. Le je'ela' u k'áat ya'ale' leti' jump'éel ti' le u'ulabo'ob wa u k'uchul u'ulabo'ob way tu lu'ume'ex jach jeta'an ya'ab ts'o'ok u yila'al ti' jump'éel winal wa ku ke'etel yéetel le u láak' winalo'obo'. Bey xano' ichil u kaxta'al u ts'a'abal k'ajóoltbil le páajtalil uti'al u páajtal u yojéelta'al ich sáasilil le meyaj ku jo'olinta'al tumen noj jala'acho'ob yéetel u kanáanta'al u datos tuláakal máako'ob, martes ya'ake' le Escuela Secundaria Técnica número 59 tu káajsaj le k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik murales tu yo'olal le sáasilil meyajo'. Bey túuno' in wéet kajnáalile'ex ichil le súutuka' táan k jáan bin, ba'ale' yaan k jáan ka'a suut, pa'ato'one'ex. Porque tú eres lo más importante, Tele Yucatán va contigo. En donde quiera que te encuentres, ahí estaremos. Para que no te pierdas ni un instante de nuestra programación, nos conectamos contigo. Ahora nos podrás seguir desde cualquier lugar ingresando a nuestro nuevo portal de internet, desde cualquier dispositivo móvil. Tele Yucatán va contigo. El Gobierno del Estado de Yucatán puso en marcha la primera etapa del programa Médico 24/7 en el interior del estado, el cual te ofrece orientación médica gratuita y medicamentos para que tengas atención durante los días, noches, fines de semana y días festivos en los que esté cerrado el centro de salud de tu comunidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Dicen que Alex Castillo a cada momento dice: ¡Qué chévere, qué chévere! Y es que la verdad su programa está súper divertido, porque nos presenta los mejores grupos tropicales del momento. A mover el cuerpecito con Tropi Bailando, los sábados a las 2 de la tarde por Tele Yucatán. El programa más entretenido. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ti' le ja'ab ku taala' le Hospital Regional ti' Alta Especialidad way tu noj lu'umil Yucatán yaan u káajsik u beetik le noj k'a'ana'an meyajo'ob ku ya'ala'al trasplante ti' hígado wa u ts'a'abal u táamne' yaanal máak ti' u láak' máak tu yo'olal u k'oja'anil. Ku ts'a'abal ojéeltbile' u noj lu'umil Yucatáne' yaan ti' tuláakal le u nu'ukulilo'ob, u najilo'ob yéetel tuláakal kúuchilo'ob jach jeta'an ma'alobtako'ob uti'al tuláakal le u'ulabo'ob ku k'uchulo'ob way tu lu'ume'ex u múuch'uba'ob meyajo'. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil u nojochil le Colegio yéetel Sociedad Mexicanos ti' Cirugía Pediátrica yuum Andrés Nava Castillón. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' tuláakal winalo'obe' ku k'a'amal te' tu najilo'ob ts'aako' tak óoxtúul túulul mejen paalalo'ob máaxo'ob ku yantal sajbe'entsilil ti' u kuxtalo'obe' tu yo'olal loobo'ob ku yúuchul ti'ob ti' le mototaxis. Bey tu ya'alaj le u nojochil le Colegio ti' Cirujanos Pediatras way tu noj lu'umil Yucatán, ts'akyaj Felipe Sánchez Loza. Bey xano' ichil u kaxta'al u yúuchul jump'éel noj k'a'ana'an tsikbaj multicultural te' tu k'iinil 19 tak 22 ti' le winala' yaan u beeta'al way tu noj kaajil Jo' le Festival de la Paz ichil le u noj k'iinbesajilo'ob le 17 tenel noj múuch'baj ku ya'ala'al cumbre ti' le Premios Nobel de la Paz way tu noj lu'ume'ex. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' jach ma' tu xáantale' le Dirección ti' Cultura ti' le Ayuntamiento way tu noj kaajil Jo'e' yaan u káajsik u ts'áaik tuláakal u nu'ukulilo'ob yéetel u yutskinajilo'ob le teatro yaan te' tu noj k'íiwikil u noj kaajil Jo' tu'ux yaan le danza municipal, le u noj kúuchilil tu'ux ku yúuchul óok'ot way tu noj kaajil Jo'e'. Ku ts'o'okole' ku ts'a'abal ojéeltbile' ku pa'ata'al u ts'o'oksa'al u meyajilo'ob tu winalil enero ku taala'. Bey xano' ichil jump'éel jach séeblakil meyaj beeta'ab yéetel u yu'uba'al u tuukul tuláakalo'ob yéetel bey xan ichil u jo'olinta'al ka'ansajo'obe' ts'o'ok u xak'al ila'al u yutsil wa tuláakal le ba'axo'ob kéen u taas tu yo'olal náajalo'ob, tu yo'olal le k lu'ume'exa' yéetel tu yo'olal bix kun ilbil men kajnáalilo'ob u yutsil le Tren Maya ku ya'alal kun beetbil yéetel kun k'uchul way tak tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu k'ubaj te' tu kaajil Progreso kisbuuts'o'ob yéetel nu'ukulo'ob uti'al u mo'olol xla'la' ba'alo'ob tu'ux uti'al u páajtal le je'ela' xu'up 13 millono'ob ti' peso'ob. Bey xano' te' tu kaajil Dzilam de Bravo le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu jo'olintaj u káajal u beeta'al le malecón te' Dzilam de Bravo tu'ux ku ya'alale' uti'al u páajtal u beeta'al le meyaja' yaan u xu'upul 9.6 millono'ob ti' peso'ob. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu k'áataj ti' le u noj najil le Comisión Nacional ti' Acuacultura yéetel Pesca tu séeblakile' ka u túuxt way noj lu'ume'exe' ya'abach ch'úuko'ob, le je'ela' uti'al ka kaxta'ak u ch'éejbesa'al le u yúuchul x okol ookol te' jáal ja'ob way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal jach yaan u kanáantik le k noj lu'ume'exa' uti'al u jets'ik beyo' u jáalk'abil u meyaj tumen ba'ax ku kaxtike' leti' u jets' óolal tuláakal yucatecos, tumen je'ex ojéelta'anile' tu yo'olal k'eexo'ob beeta'ab ti' u noj a'almajt'aanil Quintana Rooe' ya'abach kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán táan u yoksa'alo'ob ichil u noj lu'umil Quintana Roo. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Fiscalía General way tu noj lu'umil Yucatane' ku p'áatal ichil ka'ap'éel kúuchil tu yo'olal le jach ma'alob meyajo' ku beetiko'obo', le je'ela' ichil le u xak'alta'al le meyaj ku jo'olinta'al tumen le Procuradurías yéetel Fiscalías 2019. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela' tu yila'al jach che'taj ma'alob meyajo' ku beetiko'ob yéetel ku p'áatal ichil le óoxp'éel u jaatsil, óoxp'éel ja'abo'ob tu'ux ku jo'olintiko'ob jach ma'alob meyajo' u beeto'ob way noj lu'ume'exe'. Bey xano' tu yo'olal bey tu yóotilo' yéetel tu jets'ilo' u kajnáalilo' Libre Unión, máaxo'ob tu péeksuba'ob yéetel líik'o'ob u míisto'ob yéetel u p'ato'ob jats'uts le ts'ono'ot ku k'aaba'tik Chacamul ku p'áatal te' tu kaajalo'obo'. Bey túuno' leti' le je'ela' leti' u chíikul jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ku beeta'al tumen u kajnáalilo' Libre Unión tu méek'tankaajil Yaxcabá. Bey xano' jejeláas actividades literarias utia'al tuláakal le múuch' láak'tsilo'ob yaan u páajtal u yila'al yaan te' Biblioteca Central way tu noj lu'umil Yucatán ku k'aaba'tik yuum Manuel Cepeda Peraza tu'ux ku ts'a'abal jejeláas ka'ansajo'ob je'ex talleres, u ts'a'abal k'ajóoltbil áanalte'ob, tutorías yéetel xooko'ob jumpáay ti' tuláakal le ba'axo'ob jach k'a'ana'ano' líi'sa'ano'ob yéetel ku ts'a'abal ojéeltbil te' tu noj naajil xooko'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex ichil le súutuka' táan k ja'ankabin ba'ale' yaan k ja'anka suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. Era la casa donde nos reuníamos todos los hermanos, toda la familia. Pues yo decía, ay, Dios mío, y ahora. La reconstrucción está en marcha. En esta nueva etapa, estamos reconstruyendo viviendas, hospitales y centros de salud en las entidades afectadas. Doy gracias a Dios por los apoyos que nos llegan. Contigo, estamos reconstruyendo esperanza. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. ¿Quieres asistir al concierto de Ricky Martin este 21 de septiembre? Ingresa a yucatanforpeace.com y selecciona el lugar de tu preferencia y número de boletos. ¡Y listo! Tú puedes formar parte de este gran acontecimiento, orgullosamente celebrado en Mérida, Yucatán. Tele Yucatán. Hazlo por ellas. Tu llamada hace la diferencia. Denuncia la violencia. Si observas algún tipo de violencia hacia la mujer, marca el 089. Denuncia sin miedo. No tienes que dar tus datos personales. Tu llamada es anónima. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Kex le u bisa'al konbil ti' u láak' náach tu'uxo' le ba'alo'ob ku meyajta'alo'ob way tu noj lu'umil Yucatán yéetel u ts'a'abal túumben u najilo'ob meyajo' jach che'taj ma'alob uti'al le k noj lu'ume'exa', ba'ale' jach che'taj k'a'ana'ane' le u xuul u noj jala'achilo'ob México ma' u p'íitkunsiko'ob le áantaj ku ts'a'abal to'on way tu noj lu'ume'exe' uti'al u páajtal u yúuchul le koonolo'obo'. Le je'ela' bey u ya'alik le u nojochil le industria ti' exportación way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Alberto Berrón Bolio. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' tu yo'olal xu'ulbesa'abik le áantaj ku ts'a'abal uti'al u ma'anal le otocho'obo', le je'ela' ts'o'ok u beetik u p'íittal u ma'anal tak u 50 ti' ciento le otocho'obo' wa ku ke'etel yéetel le ja'abo'ob ts'o'ok u máano'obo', le je'ela' ichil u ma'anal le otocho'ob jach ma' ko'ojo'obo'. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u nojochil Canadevi way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Eduardo Ancona Cámara. Bey xano' tu yo'olal le ba'alo'ob ts'o'ok u ts'áaik tu yo'olal le artes, bey xan te' tu kúuchilo'ob cha'an, bey juntúul máak jach u yojel jats'uts paax, compositor musical yéetel ku ts'áaik k'ajóoltbil tuláakal le miaats wa cultura, yuum Roberto Abraham Mafud tu k'amaj le diploma yéetel medalla ku k'aaba'tik Eligio Ancona 2019, k'u'ub tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal. Bey xano' bey jun jaatsil le noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al uti'al u ch'éejbesa'al le óotsilil yéetel u kaxta'al u ka'anal yéetel u yantal u jáalk'abil meyaj, beeta'ab le seis téenel caravana ti' financiamiento Microyuc. Le je'ela' uti'al u p'isk'anta'al tuláakal le máaxo'ob ku jo'olintiko'ob u beeto'ob jejeláas meyajo'ob, mejen meyaj, le mejen k'a'ana'an meyajo'ob yéetel le nukuch empresao'obo'. Bey xano' le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik escuelas ti' tiempo completo ku yila'al yaan ti' 600 p'éelel jejeláas u najilo'ob ka'ansaj xook way tu noj lu'umil Yucatán, láayli' yaan u meyajo'ob ti' tuláakal le k noj lu'ume'exa', kex táan u ts'a'abal ojéeltbil le u p'íitkunsa'al le taak'in ku ts'a'abal uti'al le meyajo'ob tumen u xuul u noj jala'achilo'ob México. Yéetel ku ts'a'abal ojéeltbile' yaan u luk'sa'al bin maanal ti' 20 millono'ob ti' peso'ob ti' le k'a'ana'an meyajo'oba'. Bey xano' ichil u binetik chéen wa jayp'éel k'iino'ob uti'al le desfile wa noj tsolxíimbal cívico militar tu yo'olal tu chukik wa táan u chukik le 209 p'éelel ja'abo'ob úuchuk le noj ba'atel ikil u kaxta'al jáalk'abil uti'al u noj lu'umil México, le Secretaría ti' Defensa Nacional tu máansaj revista ti' le jolkano'ob wa Ejército, Armada, Policía Federal, wayil yéetel municipal, le tuláakal le je'ela' te' tu noj najil u meyaj soldados way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' tuláakal le jejeláas u mola'ayil kanan bejo'ob yéetel kanan kuxtalo'ob way tu noj lu'umil Yucatán ts'o'ok u múul jo'oltiko'ob meyaj uti'al u jo'olintiko'ob le noj k'a'ana'an meyaj ken u beeto'ob te' ichil le u noj máank'inajil Fiestas Patrias. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela' ku k'áata'al ti' tuláakal kajnáalilo'obe' ka u jach yojéelto'ob tuláakal le jejeláas bejo'ob kun k'albil tu'ux ma' tun páajchajal u sut kisbuts'o'ob tu yo'olal le u k'iinil grito wa noj máank'inaj te' noj k'íiwik way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' ku ts'o'okol u máan 15 p'éelel ja'abo'ob káajak u meyaje', le INAIP leti' jump'éel ti' le u noj najilo'ob u meyaj noj jala'acho'ob tu'ux ku yúuchul meyaj yéetel sáasilil, ku ts'o'okole' jach che'taj ku k'a'abéetkunsa'al tumen yucatecos, máaxo'ob tak te' ichil le k'iino'oba' ku ts'a'abal ojéeltbile' ku ts'o'okol u máan 9 p'éelel winalo'ob ti' le ja'aba' ts'o'ok u beeta'al maanal ti' 15,000 p'éelel k'áatchi'ob. Le je'ela' uti'al u yojéelta'al ba'ax le meyajo'ob ku beetiko'ob le jejeláas u najilo'ob noj jala'ach yéetel buka'aj u taak'inil meyaj ku xu'upul tu yo'olal le je'elo'oba'. Bey xano' le licenciaturas ti' Ingeniería Civil yéetel Química Industrial ti' le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán tu k'amo'ob le noj bo'ol. Le je'ela' tu yo'olal p'aatal bey jach che'taj ma'alob ka'ansaj ku ts'áako'obe'. Le je'ela' noj bo'ol ku ts'a'abal tumen le Consejo ti' Acreditación ti' u ka'ansa'al le Ingenieríao'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' tuláakal le jejeláas u mola'ayil diputados yano'ob tu noj najil le Congreso way tu noj lu'umil Yucatán tu jets'iko'ob u k'áatal ti' u xuul u noj jala'achilo'ob México yéetel u yáantal le Secretaría ti' Agricultura yéetel Desarrollo Rural bey xan le Comisión Nacional ti' Pesca ka u ts'íibto'ob jump'éel u mokt'aanil múul meyaj uti'al ka páajchajake' ka túuxta'ak u taak'inil yéetel tuláakal le máaxo'ob ku meyajo'ob uti'al u kanáanta'al ka xu'ulsa'ak wa ka ch'éejbesa'ak le x-okolchuk ku yúuchul ichil le k'áak'náabo'ob way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' kex le jejeláas meyajo'ob ku jo'olinta'al tu yo'olal toj óolalo' ku ya'alale' leti' u meyaj u xuul u noj jala'achilo'ob México. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatáne' táan u beetik jejeláas meyajo'ob uti'al u yutsil tuláakal le máaxo'obo', chíimpolal yéetel u yila'al u máas ma'alobtal u kuxtal tuláakal u noj lu'umil Yucatán, jach tu yo'olale' le máaxo'ob yaan wa ba'ax discapacidadil ti'ob. Bey túuno' le je'ela' uti'al ka jo'olinta'ak jejeláas meyajo'ob uti'al u yoksa'al le máako'ob je'elo'oba'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo'. Che'taj ya'abach Dios bo'otik. Je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Bey túuno' ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos se convierten en años de vida. Mujer, no nos dejes. El mundo es nuestro. Acude a cualquier centro de salud. Tu vida nos importa. Sindicato de Trabajadores de la Industria de la Radiodifusión, Televisión y Telecomunicaciones. CTM. Sindicato de vanguardia. Hoy, la democracia se escucha así. Es importante que salgan a votar. En el futuro cercano, podría escucharse diferente. Gracias por votar. Recuerda que también puedes ser votado y asociarte libremente. El Tribunal Electoral te invita a la 7ª Feria Internacional del Libro, Democracia y Tecnología, del 25 al 27 de septiembre, en las instalaciones de la Sala Superior del Tribunal Electoral. Informes en www.te. gob.mx. Tribunal Electoral del Poder Judicial de la Federación. Tú serás el invitado especial a un paseo por todas las fiestas tradicionales de nuestros pueblos yucatecos para conocer de cerca sus hermosas costumbres. Así que prepárate, porque estaremos de fiesta en fiesta los sábados a las 6 de la tarde por Tele Yucatán. Este domingo, 15 de septiembre, daremos todos un grito de alegría, porque en punto de las 10:30 de la noche disfrutemos del 209 aniversario del Grito de Independencia. Vive las fiestas patrias con Tele Yucatán.